Ko e tau vala tala ke he pouli he pō nei, ko e Fono Ekepule fakamua he Fono Ekepule 18 aki, mo e fakamatalaaga he Lilifu Palemia. Kua omonuo e tau Ikipule ke he Fono Ikipule foou, mo e tau fakamatalaaga fakamua he tau Ekepule foou. Fakaalofa lahi atu, ko Esther Pavihi a nei mo e tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Ko e hafagiaga ke he Fono Ekepule fakamua he Lilifu Fono Ekepule ke 18 aki ne fakahoko ai ne afi. Ko e tau fakaholoaga foou ke lata ia mo e fakafeleveiaaga ke he tau Lilifu Ekepule, kua taute fakamua ai ki fafo, to o atu a lautolu ki loto he Fale Fono. Ko Ben Tanaki, ko e takitaki he matakau Tāoga Niue, ne taute e ia e ui ke fakafeleveia aki e Palemia mo e tau Ekepule, to o atu a lautolu ki loto he Fale Fono. Ko fē alagavaka ne mua? Anei. Ko fē tau tui ne mumui mai ai? Anei. Ko fē tau Ekepule? Anei. Mai. Monū ti tonu! Monū ti tonu! Kua fakafeleveia ai he Fakatonu Fono a lautolu mo e o atu ai ki loto he poko fono. Kua fakakite foki e tau puhala ke he kamataaga he Fono Ekepule, muitua ai ke he tau tauteaga kua fa mahani ki ai ke he tau Fono Ekepule he tau motu kehe. Ne taute ai he Pelesiteni he Ekalesia Kerisiano Niue, Reverend Navy Salatielu, e fakamonuinaaga ke lata ma e Fono Ekepule ke 18 aki. Ko e motu kua kitekite atu, mo e liogi atu. Ko e aho nei kua fakamooli mo e fakamonuina he Atua. Pete ni kua omonuo ke he tau magaaho kua mole atu. Ka e ha ha i ai e fiafia mo e fakamonuina e ha tautolu a motu ke he tauteaga, kua maeke ke fakamooli ai ke he magaaho. Fakaaue ke he tau tagata he motu, tau maaga ne tuku ai a mutolu a tau momoui ke he tau kotofaaga lilifu nei, ma e motu, ma e tau maaga. Ti nākai noa e motu, tau ekalesia, tau maaga mo e tau magafaoa, tau tupuna, tau mamatua, e kitekite atu ki a mutolu. Ko e fakamooli fēfē ha mutolu a tau gahua, mo e tau fekafekauaga kua hagaao atu ki ai ha mutolu a tau momoui. Kua fakamatala ai e Palemia ke fakailoa ke he Fono Ekepule e haana tau manako, po ke tau gahua kua amanaki haana Fakatufono ke gahua ki ai ke he tolu tau i mua. Hanei e taha vala he haana fakamatalaaga. Iloa e mutolu e o mai a tautolu he tolu e tau i tua. Fakaaue au ke he magaaho kua foaki mai, ke matutaki mo e fakaholo e tau gahua ne kua fitā he tamata mai he tau tau tolu i tua. Ka e mua atu e fakamooli ke he tau mena he tau Fakatufono atu ki tua. Ti lahi e fiafia ha kua kamata ke makilakila mai e falu a tau gahua ia ne gahua fakamakamaka ki ai. Ka e mua atu ke he tau monuina ne tutala tumau a tautolu. Pete ni kua nākai hagahaga mitaki ke he tuaga ha tautolu a fatifatiaga tupe. Ka e fiafia au ke fakakite atu e tuaga ha tautolu, holo agaia ni a tautolu ke he magaaho tonu nei. Tuga nei ne fakakite atu ke he hagaaga he matutaki mo e tau motu ne kua tutū hagahaga mitaki he lalolagi. Amanaki ai ke ha ha i ai e tau fakatutalaaga fakalaulahi mo e falu a tau takitaki lalahi. Ko ia e Prime Minister mai he motu ko Initia, ti amanaki ai foki mo e President ha Amelika he faahi tapu ka hau. To une atu ai ki motu ko Korea ke fakamooli ai e maveheaga mo e mohe miti ha tautolu mai he tau tau i tua. Ke fai matutakiaga, po ke fai kapitigaaga. Amanaki ai ke moua mai foki a falu a tau lagomatai, po ke falu a tau monuina mai he tau motu ia. Ha ko e tau monuina foki ne fai lagomatai he tautolu a tau motu mai he tau tau takitaha, he o mai a tautolu he puhala he tau tau i tua. Ko e tau fakaholoaga ne kua fakapuloa atu ai ke he motu katoa, ke he leo taogo ti pihia foki ke he TV Niue, mo e live stream ai foki ke lata mo lautolu e tau Niue ne nonofo mai he tau motu i fafo. Ko e taha vala mahuiga ke he Fono Ekepule fakamua, ke vesevese mo e fakakite e tau manatu he tau ekepule, ke he fakamatalaaga he Palemia. Hanei e falu ha tau manatu he ekepule motu lilifu ko O'Love Tauveve Jacobsen. Ai kitia foki au mo e logona ke he haana fakailoaaga. Taha e tau essential services he fakatufono. Ke muitua ke talahauaga nei ke fakailoa, fakapuloa, fakaako, fakakite tau mena ke iloa he tau faoa, what is going on. Fiha e tau tau a nei, ko e fano nei he tau tau, ne vela ai e BCN. Ai kitia ha tohiaga pihia ki loto he haana fakailoaaga ke tuga ke pehē, to fakatū mua, fakatū uho e fekau nei. Nākai. Ha ko e taha a faahi gahua nei, kua lata ke fakailoa e tau mena usikana ke logona he tau tagata ha tautolu, ti to fiafia e tau tagata, ka logona e lautolu e tau mena ia. Fai magaaho tei, ai la fai tauteaga ia ke he tau mena ia. Taha mena foki, ne kitia ki ai ke he fakailoaaga haana, ne ai fakaputoia foki he tau mena nei. Tau mena ne fakatutala ki ai hagaao ia ke he tauteaga he fakatufono, ke he fā e aho gahua he tau public servants. Tala he tau mena ia he tau magokō, fakaoti pulagi, tuku e fono tuai, ai fai fakaotiaga, ai fai fakakiteaga ke pehē mai, kua pehē tuai e lakaaga he fekau ha tautolu. Hoko mai ke he kamataaga he magaaho nei, ai la fai talahauaga foki ia. Ka to hoko ki fē e tau fekau ha tautolu kaeke ke toka pulagi pihia? Fakakite manatu foki e lilifu ekepule he maaga ko Avatele, ko Poi Pita, Poi Mamao Vakanofiti, hagaao ia ke he fakamatalaaga he Palemia. Kaina. Ko e mena fakamua, ne kua onoono, mo e manamanatu au ki ai ke he haana fakamatalaaga. Ke he tuaga he kaina, ko e tagata. Kaeke ke nākai fai tagata, kua nākai fai kaina. Kakano he nā ia ke he haaku a fakamatalahauaga, kua lata foki ke fai onoonoaga fakamua mo e fakahokulo e fakatufono. E tau momoui malolō he tau tagata he motu nei. Ha ko lautolu haia ke nonofo ke he kaina. Ke maeke ke moua e tau malolō tino mitaki. Ke nonofo, ke ati hake mo e gahua ke he ha tautolu a motu. Ai kaeke ni ka ai fai tagata, kua nākai tuai fai kaina. Ti mā mena hanei ke he haana fakamatalaaga. Ko e mena fakamua, kua onoono foki au ki ai. Kua malona tuai e tuaga he kaina. Ha kua nākai fai teliga he magaaho nei. Ke maeke ke logona e tau mena mitaki mo e tau manatu kua fakakitekite he tau lilifu. Ke lata ia mo e utaaga he kautū nei ki mua. Logona e tau mena mitaki. Ti logona foki e tau manatu kua nākai mitaki. Ti fakagahuahua ki ai. Hanei e falu tau manatu he taha ekepule kua mole e 30 e tau tau gahua haana ki loto he Fono Ekepule, lilifu mai Vaiea, Talaititama Talaiti. Mena hanei ma Fakatonu Fono ne fakakite manatu atu ai ke he fekau nei ha tautolu. Ha ko e tuaga he tau fakafekauaga, manako he tau tagata, ko e tau koloa kua o ke he lagi. Ka ko e eke fēfē foki e tautolu, ha kua nākai moua he ha talahauaga fakamahino mai, ke he tuaga he cost of living. Ko e heigoa e tau amanakiaga ke lata ia mo e tau aho i mua ia tautolu. Ke he tau momoui he ha tautolu a tau tagata. Taha he tau ekepule motu foou ke he kotofaaga ko e pulotu loea Sinahemana Hekau, mo e haana tau manatu ke he tuaga he tau matafakatufono he motu. Ti maama lahi au e manako he Palemia ha tautolu, ne pehē a ia, hanei e tau falu fakatufono tohi ke onoono ke gahua fakalahi e Fono Ekepule ki ai. Ko e Immigration Act, ko e o fano he tau tagata ki fafo mo e o mai ki loto i Niue nei. Ko e New Public Service Act, the Electoral Bill and the Land Bill. Ko e tau matafakatufono lalahi, ko e tau mena ke hiki ha tautolu a tau tutūaga ha tautolu a tau momoui. Pehē foki taha ekepule motu foou, Emani Fakaotimanava Lui, kua lata foki ke liu onoono ke he tau totogi he tau tagata ne fakatonu ki ai e tau takitaki he motu, ha kua lalahi mahaki e tau totogi ha lautolu ia. Mo e fanogonogo ki ai he tau fakakiteaga he falu a tau matakainaga. Mo e o tatai foki e tau manamanatuaga ki ai. Ko e lata ni ke liu ke onoono ke he tau tagata ne fai fakakite manatu ke he ha tautolu a tau takitaki mo e ha tautolu a tau lilifu, pihia foki mo e tau lalaga gahua he fakatufono. Neke teke ko e ha ia e galoaga he tau tupe loga ha tautolu ma tau matakainaga. Ko e fiha e tau teau afe ke he taha e tagata, ke he taha e tau. Ka 10 a lautolu, kua taha e miliona. Liga lata ke liu ke onoono mo e manamanatu hifo a tautolu ma tau matakainaga. Onoono ke he tau tagata he motu. Nākai kelea foki ni e tau ulu he tau tagata ne nonofo he motu ko Niue. Ko e lilifu ekepule mai he maaga ko Makefu, a Tofua Puletama, pehē a ia kua lata e fakatufono ke kikite ke he tau numela matapatu gahua, mo e gahua fakalatalata mailoga e gahoa he tau tagata gahua he motu. Moni ta manatu ia ne fakakite e au i ha tautolu ke fono fakamua ki Matavai, ke onoono fakamitaki e fakatufono. Ke fiha ni e gahua, kua mua atu e mahuiga ke lata mo e tau magaaho. Ka e ua loga lahi e tau gahua ke he taha e magaaho. Ha ko e mena ha ia, to ai oti e tau gahua, po ke nākai holo mitaki, ha ko e mena kū foki e puke tagata gahua ha tautolu he motu kua fakafekau ke he tau gahua he tautolu a kautū. Ti pihia haaku a fakakiteaga ma lilifu he Fakatonu Fono. Ka ko e taha vala nā ne onoono lahi au, ke he vala fakahiku nā, ke he fakakite maiaga he Palemia, ke lata ia mo e tau tagata gahua ha tautolu a motu, po ko tautolu he motu. Ne gahua, ke ua fakaaoga fakahanoa e tau koloa he ha tautolu a kautū. Ha ko e falu nā moleaga ia he tau tupe mo e tau koloa, ha ko e gahua mo e fakaaoga fakahanoa, ha ko e fa pehē talahauaga lahi, mitaki ko e mena he nia. Ko e aho Tuloto he faahi tapu kua mole ne fakailoa ai he Palemia Lilifu Dalton Tagelagi e haana a fono iki pule. Mau agaia ni e tau iki pule mai he tolu tau kua mole, Lilifu Crossley Tatui mo e Lilifu Esa Mona Ainuu. Ko e iki pule foou ne fifili ai ko e Lilifu ko Sonya Talagi. Ko e mena ia, ko e lā ia kua tokoua e fifine ki loto he fono iki pule he fakatufono Niue. Kua taute ai e omonuoaga he tau iki pule, mo e fakafeleveia ai he Fakatonu Fono e tau ekepule tokofā, ka lagomatai atu ai ke he Palemia mo e haana tau iki pule. Kua kitia ai ke he fifiliaga he Palemia Dalton Tagelagi, kua fifili e ia e fono iki pule kua tatai e tau numela he tau lilifu taane mo e tau lilifu fifine. Tolo atu ai e falu he tau magafaoa he tau lilifu iki pule mo e tau ekepule lagomatai ke he taha tauteaga ke he poko fono iki pule, ke taute ai e tau omonuo he tau iki pule. Kua foaki atu foki ki a lautolu e tau fakamooliaga ke he matalima he Fakatonu Fono ko Hima Douglas, ke he kotofaaga ko e tau iki pule. Nākai fai omonuoaga ke lata mo e tau ekepule lagomatai, ko e mena ia kua fakaalofa lima a lautolu mo e Fakatonu Fono. Ko lautolu e tau ekepule kua fifili ke lagomatai ke he tau iki pule, ko e ekepule motu ko e loea ko Sinahemana Hekau, ko ia ka lagomatai ke he tau faahi gahua ki lalo hifo he levekiaga he Palemia. Ko e ekepule he maaga ko Tamakautoga, Ricky Muiaki Makani, ka lagomatai ke he tau gahua he iki pule ko e Lilifu ko Crossley Tatui. Ko e ekepule motu ko Emani Fakaotimanava Lui, ka lagomatai ke he tau gahua he iki pule Lilifu ko Esa Mona Ainuu. Ko e ekepule he maaga ko Mutalau, Florence Maureen Melekitama, ka lagomatai ke he tau gahua he iki pule Lilifu ko Sonya Talagi. Mau agaia ni e tau faahi gahua kua leveki ki ai e Palemia mo e haana lagomatai. Ko e tau matapatu gahua he fakatufono, ko e tau pisinisi fakatufono, ti pihia mo e tau faahi gahua foou tuga e National Security, Trust Fund mo e Superannuation Fund, ti pihia mo e fakaholoaga foou ne fakahigoa ko e Kaina. Kua leveki foki he Palemia e tau gahua ke he kalaimete mo e hikihikiaga he matagi. Mau agaia ni e tau gahua he iki pule Crossley Tatui ke he levekiaga he tau faahi gahua tānaki tupe, mo e tau gahua he faahi gahua papiliki. Kua lalafi atu ke he haana levekiaga e matakau pule gahua, mo e tau fakaholoaga hikihikiaga he tau faahi gahua he fakatufono. Mau agaia ni foki e tau gahua he iki pule Lilifu Esa Mona Ainuu, ke he tau faahi gahua ma e tau koloa tufugatia. Ko e iki pule foou, Lilifu Sonya Talagi, ko ia e iki pule ke he tau faahi gahua ma e tau tagata. Lalafi atu ki ai e tau gahua foou ke lata mo e fakamanatuaga he tuaga he 50 tau pule fakamotu ha Niue, ti pihia mo e tau fakaholoaga sipote he motu. Ko e fono fakamua he Fono Ekepule ne fakahoko i ne afi, kua foaki ai e tau magaaho ke lata ia ma e tau uluaki fakamatalaaga he tau lilifu ekepule foou. Tokovalu a lautolu ia, tokotolu e tau ekepule motu, mo e tokolima e tau ekepule maaga. Hanei e falu vala he ha lautolu a tau fakamatalaaga fakamua ke he Fono Ekepule ke 18 aki. Tau fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti. Ai iloa ha ko e magaaho fafati ke lata ia mo e magaaho tonu nei. Ti laulahi ni he haaku fakamatalaaga ko e tau ui fakaaue atu ni. Iloa he laulahi he ha mutolu e haaku a moui tupu hake ke he motu nei. Pihia mo e tau gahua ne kua fakafita ki ai. Tau fakafekauaga magafaoa, sipoti, maaga, mo e agaaga. Ai nimo foki e tau magahala uka mo e vihu, ha ko e mahani mo e aga he tino nei. Ne talahau mai he Tohi Tapu, ko e fakamatalaaga ne tohia ai, to fai vahā ke tagi ai, vahā ke fiafia ai, mo e vahā ke kata ai. Ko e vahā ke tagi tātuki ai, mo e vahā ke ati hake ai. Hanai au, kua hoko mai ke he mafega hala he vahā fiafia mo e vahā ati hake. Ki a lautolu ne vili ai, na ai tokologa e ha mautolu a maaga. Na tokoono ni. Ko e ua ni e higoa ne tuku ki loto, ne vivili ki ai a mautolu, e fai VC, Tohi Kupu he maaga. Ti ko e taha ni e higoa ne tū mai, ai o fita iloa e mutolu he pepa. Ke he haaku matua fakahele. Kua leva foki ke nofo i loto he fale fono, loga tau tau, loga tau mahina ne gahua a ia i loto he fale nei. Ko Sapena Panea Lipitoa. Fakaaue e tau kupu tomatoma ne foaki mai ke lata mo e matua nei, he alo vaka foou he maaga kua fifili ai. Fakanogonogo atu ki ai e tau mohe miti he fale nei. Fakaaue fakamua ke he Atua, kua moua e tautolu e aho foou ke fakalataha mai. Fakatonu Fono, fakamua ke he haaku a maaga fakahelehele ko Tamalagau Maleloa Lakepa. Fakaaue lahi mahaki ke he foufou lilifu kua tuku mai ki a au nei, ke eke ia mo gutu vagahau ke he Fono Ekepule ha Niue ke 18 aki. Fakaaue atu ke he lilifu ko John Tiakia, ko e haaku a matua taane. Ke he haana tau gahua malolō he tolu tau kua mole. Pihia ni foki mo e tau tau kua mole ki tua, kua nofo mai a ia ke he nofoa ekepule he maaga. Tau manatu fakaaue foki ke he tau lilifu ha Lakepa, tali mai i tigahau, ne foe hala, ti hoko mai ke he aho nei. Fakaaue lahi mahaki ma maaga ke he lilifu mo e foufou he ekepule, kua fakafoufou aki e mutolu e tagata fakateaga nei. Fakaaue lahi mahaki ke he haaku a tau matua ne fakatū haaku a higoa. Laliaga fakamua he 2017. Laliaga ke ua aki, 2020. Mo e laliaga ke tolu aki, 2023. Fakaaue lahi mahaki ke he haaku a tau mamatua, magafaoa, mo e tau kapitiga, ne vili mai ki a au, ati nofo atu ai au he nofoa ekepule he maaga he aho nei. Puhala atu foki e tau fakaalofa tuga ne kua talahau e lautolu ke he magaaho fakamua. Ki a Niue Nukututaha ne fakanogonogo mai, fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti. Uho ki a au ke he kotofa ke eke ai mo gutu vagahau ma ha mutolu. Ke eke ai mo e ha mutolu a ekepule motu. Tuga ni ke he fifitaki mitaki ha Iesu Keliso. Holoholo e ia e tau aloalo hui he haana tau tutaki. Ne pehē mai a ia, ka ko e tagata ia mutolu ne fia iki, to eke a ia mo fekafekau ha mutolu. Ko ia ne fia mua ia mutolu, to eke a ia mo tupa ki a mutolu. Ke he haaku a maaga fakahele ko Hikutavake, Mahina Tū Mai, fakaalofa atu ki a mutolu oti. Ka e mua atu ki a lautolu e tau tagata tokohiva ne falanaki mai ki a au. Fakatū au ke eke mo gutu vagahau mo e ha tautolu a maaga. Mua atu ki a laua ne fakatū haaku a higoa, ke he haaku a tupuna ni ko Lalomanogi Togiakona, mo e haaku a tokoua fakahele ko Emi Hipa, fakaaue lahi. To nākai nimo tukulagi au e aho nei ke he haaku a moui. Ke he tau mamatua fekafekau he maaga Hikutavake, Reverend Scanlan mo Rosi Mitiepo. Fakaaue lahi atu ki a mua. Fakaaue ke he tau gahua mitaki ha mua ke he Ekalesia, ke he tau fakamonuinaaga mo e tau kupu fakamafana mai. Ke he Atua ni ke foaki fakagalo atu e tau monuina ki a mua, ke he ha mua tau gahua. Ke he matua ekepule he maaga kua okioki mai ma e aho nei, Opili Talafasi. Fakaaue ke he haau a tau gahua ma e maaga he haau a magahala. Fakaalofa atu ki a koe, pihia ke he haau a magafaoa. Ki a mutolu e tau tagata he maaga Hikutavake, o mai ke gahua auloa, ke moua e agaaga kau fakalataha, mo e maeke a tautolu ke o ki mua mo e mafola. Manatu e tau tupuna, manatu e tau lilifu, mai ia he maaga ne kotofa po ke nonofo ke he tuaga nei tali mai. Ki a ia foki ke hoko mai ki a ia e lilifu fakahiku. Pokotoa Sipeli. A ia mo e tau tau loga ne fekafekau mo e gahua a ia. Fakatufono, ko e heigoa ni e tau fakaholoaga he Fakatufono tuga ia kua fakaleo mai ke he pogipogi. Mo e amanaki ke, ko e heigoa ni e tau atiaga kupu mo e tau omoiaga, ke lata ia mo e monuina he motu. Tuga ni kua fa fakaleo tumau mai. Fakaaue lahi mahaki ke he ha mutolu e tau vili ki a au. Fakaaue foki ke he ha mutolu e tau liogi mo e tau kupu tomatoma. Tupuna, tupuna, tū ki Fatuaua. Tupuna, tupuna, tū ki fatu aua. Takina, takina mai a Puipui o. Tokolima e tau fuata he tau atu tau 15 ke he 18, mai he motu ko Niu Silani, Atu Kuki Airani mo Niue, ne kua fifili ai ke o atu ke he motu ko Amelika he mahina ha Iuni, ke lata ia ma e tau fakaholoaga sipote ne fakahigoa ai ko e Sports Visitor Program. Ko ia e fuata fifine ne kua moua e siana nei ke fenoga atu ai ki Amelika, mai he Aoga Tokoluga ha Niue, ko Sally Beth Sionetama. Hanei a Soraya Magaoa mo e tau vala tala ia. Ko ia e fuata fifine ne kua fifili ke lata mo Niue ko Sally Beth Sionetama, mai he maaga ha Tuapa Uhomotu. Tokotolu e fuata mai Niu Silani, mo e taha mai he Atu Kuki Airani. Kua amanaki e fakaholoaga Sports Visitor Program ke kamata he aho 21 he mahina ha Iuni, ato fakaoti he aho 5 he mahina ha Iulai he tau nei, mo e to fakahoko ki New Jersey i Amelika. To maeke a Sally Beth mo lautolu ne kua fifili ke o atu ke he fakaholoaga nei, ke fakaako mo e iloa e tau pulotu takitaki mo e tau fifine pele sipote ki Amelika, to fai kemu tele fuapolo, tau fonoaga, tau fakamatalaaga, tau gahua kau auloa, mo e falu foki a tau fakaholoaga sipote mo e aga fakamotu foki. Kua gahua kau fakalataha e misiona Amelika ki Niu Silani mo e tau matakau New Zealand Football, Cook Islands Sports mo e National Olympic Committee, Niue Football Association, mo e Julie Foudy and espnW Sports Leadership Academy, ke lata mo e fakaholoaga nei, ne kua fakamatapatu ke ati hake e tau fuata fifine mo e tau takitaki he anoiha. Fakamonuina e tau fenoga ia haau ma Sally Beth. Ke he falu tau vala tala foki, amanaki ai ke hoko mai pauaki e taha vaka toga ne fakahigoa ko e Kurutai, ke toho mai ai taha lōnisi ne fakahigoa ko e Cronus, ke ta mai ai e tau koloa afi mamafa, ke lata ia mo e tau gahua lalahi ke he fakatufono, ke fakafoou e runway he malē vakalele. To hoko mai e toga mo e lōnisi nei mai he motu ko Niu Silani he Aho Tapu, aho 28 he mahina nei ha Me. Pihia e tau fakailoaaga ne moua mai ai he ofisa Maritime. Talahau mai foki e matakau Downer Niu Silani, ko e vaka toga he faahi tapu kua mole ne ta hake mai foki e taha laboratory mo e tau poko ofisa, ke lata mo e matakau gahua, mo e kua tuku atu ai ki Huihui, ko e matapatu ofisa he matakau Downer Niu Silani ke he motu. Ko e mahina Iuni to hoko mai foki e tau koloa bitumen mai he atu Europa, mo e amanaki foki ke kamata fakatūtū e tau masini tavili asphalt foki ke he mahina foou. Kua amanaki ke he tau fakatokaaga gahua ke kamata gahua ke fola, mo e taute gahua pauaki ke he mahina Iulai. Mahino mai ke he fakailoaaga mai he matakau Downer e ha lautolu a manako ke fakamanatu atu ke he tau tagata he motu, ka fai lekua mo e tau manatu tupetupe falu he tau tagata he motu, hagaao ia ke he tau fakaholoaga gahua ha lautolu, fakamolemole ti matutaki atu ki a lautolu ke he matakavi nā ko Huihui, po ke kumi atu ke he tau takitaki gahua. Ko e pogipogi he Aho Lotu he faahi tapu kua mole ne logona ai e motu e taha mafuike tote. Pehē mai e tau fakailoaaga mai he faahi gahua fuafua matagi, ne kamata logona ai e mafuike nei he 2 e miniti he mole e matahola 5 he pogipogi. 7.4 e malolō he mafuike nei, ke he 213 e kilomita he hokulo hifo ke he toka. Kua tupu ai e mafuike nei tata atu ki Toga. Mo e nākai fai hatakiaga peau tolotua he tau magaaho ia. Ke he falu foki e tau vala tala, kua logona ai e tau leo fiafia he tau fanau ikiiki, mo e tau mamatua ha lautolu ke he malē he maaga ko Avatele he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ke he tau fakaholoaga feua sipote he tau aoga fakamahani, mai ia he ECE, Niue Primary School, lalafi atu ai mo e tau aoga fakamahani mai he falu a tau maaga i tua. Ko e tau fakaholoaga taute lagataha e tau, ke o atu ai e tau fanau ke tafepoi, mo e fakakite ha lautolu a tau makaka ke he tau feua sipote. Hanei a Soraya Magaoa mo e tau tala ia. Ko e matapatu manatu ke fakavē ke he tau feua he aho ko e higoa fakaperitania, ko e Battler, ke fakamalolō e tau fanau ke leveki e takatakai motu, mai he tau akau mo e tau manu moumou kaina, become a battler by joining the fight against invasive species. Ko e falu he tau feua ne fetoko a lautolu ki ai, ko e tau poi tufi, tau hopo taga, mo e heke pasikala tufi. Mahuiga foki e aho ke mailoga mo e fakamanatu e tau fanau he motu, ne nonofo ai mo e gagao ne fakahigoa ko e autism, ke leveki mo e lauposi foki ki a lautolu ke kaufakalataha ke he tau feua pehē nei. Ko e tau fakaholoaga nei, fakatupe ai he faahi gahua takatakai motu, mai he tau tupe lagomatai, mai he matakau mai fafo tuga UN Environment Programme, Global Environment Fund, SPREP, mo e Fakatufono Niue, mo e falu foki. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala, lahi e fulufuluola he aho fakatātā he maaga ko Makefu Falekaho Atua, Aho Faiumu he faahi tapu kua mole. Kua kitia foki tokologa e tau tagata he motu mo lautolu ne fenoga mai ke evaeva ke he motu, kua tolo atu ai ke he aho fakatātā he maaga ko Makefu. Maeke ai he tau pokiata mo e tagata gahua he matakau BCN ke o atu ai ke tapaki e tau fiafiaaga he aho ha Makefu. Lahi mo e loga e tau kai kehekehe kua fakafua ma e aho, tuga e tau kai moho, tau kai mata, pihia foki ni mo e tau kai umu mo e tau kai humelie. Kua kamata e fakaholoaga lilifu ma e aho he mole matahola 8 he pogipogi, ko ia e gutu vagahau ma e aho ko Mrs Ernie Tohovaka, ko lautolu kua fakamatala ma e aho putoia e ekepule he maaga ha Makefu, Tofua Puletama, Komisina Tokoluga ha Ausetalia, Louise Ellerton, Komisina Tokoluga ha Niu Silani, Helen Tunnah, ekepule motu lilifu Sinahemana Hekau, tufono maaga ha Makefu Etaena Poihega, Palemia lilifu Dalton Tagelagi, mo e ekepule lilifu Sonya Talagi, ne kua hafagi e aho fakatātā he maaga. Hanei e tufono he maaga ko Etaena Poihega. Ha kua hikihiki e vahā ke he tau tufugatia he Atua, kua nonofo ki ai a tautolu. Hanā ne fakahigoa ai ko e A Gendered Approach to Understanding the Impacts of Climate Change in Niue. Haia kua liu foki monuina ke he tau lagomataiaga, foaki tupe mai he Fakatufono Australia. Fakatufono he aho. Fakaaue foki au kua fakatoka mai e aho nei ma ha Makefu. Kua mafola e tau viliaga ke fakafoou e fono ekepule he motu. Ti hanei, kua fakamooli ai e aho ha Makefu, kua tōmua atu he tau kua mole ke fakaila. Pihia foki ni e fakaaue ke he tau magafaoa kua kumi mai foki, ke fakafelau e tau aho he kalena gahua ha tautolu. Ke he fono takitaki maaga, oue tulou ke he tau gahua kua kaufakalataha ki ai, ikiiki mo e lalahi fakaaue, hakohako po ke keukeu fakaaue foki, malolō po ke lolelole fakaaue. Mui mai he fakaholoaga lilifu ma e aho ko e laga po ke tufi he tau uga, mua atu e mahuiga e feua nei kua fiafia e tau tagata ke o atu ke kitekite, mo e fakatufi foki ha lautolu a tau uga. Falu foki a tau feua ne fakahoko ko e tā tika he tau mamatua taane, mo e olo fua niu he tau mamatua fifine. Fakaoti aki mo e tau koli fiafia he aho, mai he tau fuata mo e tau mamatua fifine he maaga ha Makefu Falekaho Atua. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Liliu ke matutaki mai he pō Tuloto, ke lata ia mo e tau vala tala BCN News, fakaperitania mo Soraya Magaoa. Ka e tuku atu e tau ui fakamonuina ke he afiafi, monuina e pō, nonofo ā.